Sal dok kam ka·china, indiba sal snigipao na·simangna rongtalgipa sal, Jihovana neng·takchina, neng·takani sal ong·china. Un salo kam ka·gipa pilakan siatako man·china ine an·chingna Re·ongkata odhai 20 pod 2 janapaniko an·ching nikna man·a. Unigimin iako poraianichi an·ching sakantina Isolni patiani aro dakchakani ong·china. Maina an·chingko Isolara sal dokko kam ka·china, indiba snigipa sal neng·takani salode an·ching Isolko olakkina gita dingtangmancha neng·takchina gita Isolni ge·etani gnang. Je mandeba ia snigipa salo, Isolni neng·takani salo, Isolna ring·mitelani salo, Isolko olakkiani salo an·tangtangni pilak kamrangko ka·genchim ong·ode, so·otako man·chongmotchina ine an·chingna Sastro agana. An·ching neng·takani salo an·chingni skanirangko, an·chingni dakna nanganirangko dakgija, an·chingara Isolko olakkina, ia neng·takani sal snigipa salode an·ching dingtangmancha Isolko olakkina somoiko ra·na. Na·simang sakantina Isolni patiani dakchakani ong·china.